God is good. Kawang mai nang. I believe God is good today evening. Denglang nang tiya bu hipak mai ya Kawang teman da sepsi bu mai bu kayu. I welcome all the youth, those who are going to join. Tau mulan da welcome na miang nang awian youth join na miang wai bai. This is the night for you, my dear brother and sister. Yang dia bu nyakan nang jengna hadau service nang jengna bu service mo nang. I believe God put burden in our heart to pray for the broken heart people. Yang ada Kawang hadau yonga hanki na ja phayang ki awian mong jang pai ya awian chu de sang bu youth jelalan tang semlan ngoi be hadau lan jengna youth to jam lak jengna Kawang hadau. That's true. Many people are broken hearted today. Hadau adeng ngo nang au ma bu youths lan ma bu jelalan tang semlan hadau kia yonga mong jang kata da i yo bu hadau mong pai ya miang tu kata lan nang. I can understand when heartbreak, how it feels. Tau adeng tau mong dong ya nang hangka teman mong jang pai ya no teman yonga mong miang bu hadau hangka ngo hadau tau seng seng nang. Those who are heartbroken, many people go to the addiction, many people turn to their life to the addiction and destroy and collapse. Yang awian mong jang pai ya awian yonga ye mai bu ya tu sa hadau kia yoi da hadau kia no lam bu hau bu na miang kama kata adama lam alau ba lam jus na miang nang yang lam miang ba jus miang yang hadau kia yoi a miang ba miang a bu nang yoi a yan ba miang a bu nang. I want to encourage youth, you must know whom to go when you are broken hearted. Yang bai tau i hu ba au ba nang hadau kia mong miang bu hipang ma au ba nang mong jang pai ya hadau kia chu de miang bu hipang ma nang mong jang hadau kia miang bu hipang ma nang au hi tang na dai lak tau hadau i hu nang. Today, for a while, we will worship to the Lord. Ai pak adam Kawang bai worship na miang ha. And we will pray that God, you prepare our heart today. Yang a tia teman a Kawang ta mong jang a se prepare na miang a teman kate si Kawang si sa mai sa teman a Kawang sa sa da temu bai. And we will pray to the Lord, God, help us today night. Yang a teman a Kawang tia nang a da jam pha sa teman a. I believe because the Psalm 34 verse 18 says, Tau tengah na ada Psalms 34 tau lai hem 34 mi yang nang verse 18 me. The Lord is close to the brokenhearted. Au yin mong jang pai nang. And saves those who are crushed in the spirit. Yang iman song mayungwan pangonang. God is near to broken-hearted people. Au yin mong jang pai nang iman song mayungwan pangonang mong hum bu ese mak taya. Au yin ngo iya yin tam nang sa dau Kawang ngau mai ngau. Sometimes we started to feel so lonely and we thinking whom to share. Hipak hipak tu teman hadau kita nang teman nang sa feeling lonely nang sa tau sa hadau ki bu chua ban ma tau. Achu de sang bu among jang hadau ki pai bu au hi de ihano sa nang nang sa tau sa ka dong nyuma sa nang nang ning de tak nang de. When we don't find the person whom we can share our brokenness of our heart. Yang nang hadau ki tau sen jang mong meng bu au hi de ihano sa nang kada nang pai bu ban nang nyak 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 cha ma au bu yin nang ba hadau ki nang ning de hadau ki bu nang ba. We go to the depression. Yang teman hadau ki ngo bu hipang ma teman chu de sang hadau ki ma dai nang. We go to the addictions. Yang hadau hipang ma teman yi mai bu hadau ba anu de anu lam de dai nang. But I want to encourage all the youths today. Yang bu tau dia na ma da ihu bu. Those who are broken-hearted. Au yin hadau ki yong am yi mai bu hadau ki dai bu ngo la. Might be someone have cheated you. Au sum bu nang de kada adam nang. Let's pray. Tau kai teman cham yu ba. Let's pray. Tau kai teman yu ba. When we're going to worship, we believe God is going to do powerful work in our midst. Yang au teman yu ba kai yu bu hipang ma Kawang teman ba ya dau worship hipang ma teman ba Kawang ba. Let's prepare our heart towards God. Tau kai teman Kawang si sa teman mong jang tem ta bu pai pai ha. When we are going to worship, we believe God is going to touch you. Au teman Kawang si sa ma da worship na miang ba Kawang nang la chun glass sa teng lang nang. God is going to heal your broken heart. Kawang nang ayan hadau nang mong jang pai deng bu Kawang nang. The word of God says He is closer to the broken-hearted. Kawang ngau ma yang ngo nang au yin mong jang pai yang au yin chu de mong sang ngo nang yin tau iman song da tau pai la. The word of God says even those who are crushed in the spirit, God heals them. Yang au yin mong jang hadau yo meng pai deng bu hadau. We believe, Lord, your work is going to be done. Keep praying that networks may not become hindrance. Oh, धन्यवाद यीशु। Hallelujah. Oh, धन्यवाद। हम गाए होसाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा पिता। हम गाए, हम गाए होसाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा पिता। मिलकर गाए, हम गाए, हम गाए होसाना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा पिता। आज के साथ हम गाए होसाना, प्रार्थना के साथ, तू राजाओं का है राजा, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा पिता। आज के साथ हम गाए होसाना, तू राजाओं का है राजा, तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू, मैं कुछ भी नहीं तेरे बिना। तू है ताकत मेरी, तू है मेरी पहचान। यीशु जैसा, यीशु जैसा प्रेम करने वाला कोई नहीं। यीशु जैसा, यीशु जैसा हमारा रखवाला कोई नहीं। मिलकर कहते, यीशु जैसा प्रेम करने वाला, यीशु जैसा प्रेम करने वाला कोई नहीं है, कोई नहीं। यीशु जैसा हमारा रखवाला। आराधना। मिलकर कहते, यीशु आराधना, यीशु आराधना, आराधना। मैं विश्वास, यीशु मसीह, नेटवर्क एरर दूर होने पाए प्रभु, नेटवर्क एरर दूर होने पाए प्रभु। हम जानते हैं आज की रात आपका बड़ा काम होना है प्रभु। हम विश्वास करते हैं आज की रात आप यूथ को छूने जा रहे हैं प्रभु जी। हम विश्वास करते हैं आप लोगों को चंगा करने जा रहे हैं परमेश्वर। प्रभु जी, जो ब्रोकन हार्टेड हैं प्रभु, आज उनके जीवन में आप बड़ा काम करने जा रहे हैं प्रभु जी। प्रभु, हम विश्वास करते हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह, जो लोग परमेश्वर प्यार में ठोकर खाने के कारण प्रभु गलत मार्ग में चले गए खुदा, आज आपका हाथ उनके ऊपर आने जा रहे हैं प्रभु। हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर। All glory be given to Jesus' most precious name we ask, amen and amen. Praise the Lord to everyone. May God bless you all. Kahwang mei man ba. Today a lot of network error coming. Tiya yonge network hatüo ümei ba tai yi yi, tai yi yi hatüo ke yonge problem nung yang ngohnang. But we believe God will do the work. Hüyange bai tao tingnang nang Kahwang hatüo network control. Be in the prayer before the Lord. God is going to touch your life today. Tüokhei nang yopu ka na jana nang hatüo ke yong hatüo ke ngao kaiyang hatüo kai Kahwange jon. Because this is the word of God for you, my dear. Tiya hatüo Kahwang ngao-a nang jingne ngao-a wana. I believe the Lord is closer to the broken-hearted. Hüyange Kahwang-a ao yin mongjang pai nang iman shong ne shi. Hallelujah. If you are broken-hearted, believe the God is closer to you today. Nang yonge nang mongjang paiya yi mai bang ngohnang ka hatüo hipak me nang Kahwang, nang phei Kahwang ngohnang sa hatüo ke. And saves those who are crushed. Hatüo ke wong ye nang ba sa ji nang ma bu wong me kam dai Kahwang te yop lang muk sau me no ye le ba nang me ngok ba meng ga ma. Might be due to cheatings of the people makes you this much disappointed, you are not able to trust anyone. Hüyange aosengpu nange kahtalan-e lo lampu, hüyange kahtalan-e nangte, hatüo linyangphei me tao, ngulan jam me yoplak hüyange hatüo, üke yoppe hatüo Kahwang ngao kaiye nang shong, nang shishao te Kahwang phei. Believe God is closer to you now. Hüyange nang ütinglak ya Kahwang nang phei ongnang. You know, when you get broken-hearted, come near to the Lord. Hüyange aope nang mongjang paiyange shotailak. And this is going to be very powerful for your life. Hüyange hatüo Kahwang ngao kaiye nang jingne yonge powerful, yonge wongnangpu linge jipu yane meng. I believe by this word, God will touch your life. Hüyange hatüo ngao kaiye nang üyin te Kahwange jonlak ya. Even not only touch, God is going to restore your heart. Hüyange jonpu san yeje yangpu nang üyin khongküm restore ne, üla ne nang ling, Kahwange ling ji. Because I can understand when heart break, it brings lot of pain in our life. Tao shing ongnang üni tao hatüo experience hatüo shingnang. Tao mong te ong yahnang. Going to do something amazing. Hüyange tao ütingnang nang Kahwange yonge toi yonge. First time we also facing over here so much network error because they will not want you to hear this. Keep praying. Tiya üwang ngohnang hatüo ke network yong error ne mengnang, hatüo tiya üwang tüokhei, hatüo mei tamnang shinang. And bind up their wounds. Hüyange hatüo mako te Kahwang iye sha tamnang shinang. Read after that also because so much network error coming. Psalm 147 verse 3. Psalms 147 verse 3 me ngohnang hatüo. Tüo lai hem, 147 verse 3 me. He heals the brokenhearted. Hüyange i mongpaipalan i linge tamnang, Kahwange mei tamnang. And bind up their wounds. Hüyange hatüo mako, üshei, kolan mako iye sha tamnang shinang. No, we are not taking so much time. We are going to pray now. Tüokhei tao hipak lao yeyar ta sha tao yop kenang. Keep these words for your life. Tüokhei hatüo Kahwang ngao-a nang üyin me nang-a jon ya. Today night, God is going to heal your broken heart. Tiya nang mongjang pai te ngohpu Kahwange linge tamlak ngohnang. And also bind up their wounds. Hüyange nang mako te Kahwange sha tamnang, Kahwange God may move among us. Tüokhei teman Kahwang müktishipapu, i müktishipapu teman üyin te ngohlak shinang. God is going to heal your broken heart and bind up your wounds, my dear. Tüokhei Kahwange nang mongjang paipu ngetepu hüyange nang mako te Kahwange lu tamlak hatüo tiyang ngohnang. Wherever you are, lift your hand and begin to pray with me. Nang ampu nyu jim ngohyangki nang yak phong yange nang. God, you take care of the person. Lord, we believe network errors are coming, but your spirit is powerful, Lord. We pray for them, hallelujah. You're going to heal the broken heart for these people, hallelujah. I believe you are going to bind up his wound, hallelujah. He might be suffering from the long time in that burden and depression, hallelujah. But word of God says in Psalm 147 verse 3, he healed the brokenhearted and bind up their wound, hallelujah. Whatever broken heart coming in his life, Lord, he is not able to overcome from the thinking, is not able to overcome from the feelings, hallelujah. But today night, Holy Spirit, I pray you help my brother. Lord, you help this sister, hallelujah, those who are watching to us, hallelujah. Lord, you heal their whole, their, like, broken heart, hallelujah. Oh, you bind up their wounds, Lord. I believe, Lord, you are going to touch their life, hallelujah. And Lord, you are going to heal them, hallelujah. We pray, hallelujah, tomorrow whenever we are going to gather again, Lord, you are going to do mighty work among our midst. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. My dear brother and sister, kenpu nyanao jeinaolan. Today, record ne meng yang üne-o taowa YouTube me send ne menglak ngohnang, YouTube te upload ne taowante nang whole sermon te nang leipu oklak.